माँ सरस्वती नै नमन, सम्मानित मंच, सुविज्ञ सभासद वृंद, एक बार फेरूं आपनै प्रणाम करूं। आपां आजादी रो अमृत महोत्सव मना रह्या हां। उण में हर आदमी रो दायित्व है कि इण आजादी में आपणो, आपणै बडेरां रो, आपणै क्षेत्र रो कांई योगदान रह्यो। और आदरणीय भागीरथ सिंह जी, मैं एक कविता इण बात नै लेर लिखी कि भारत री, इण हिंदुस्तान री आजादी में राजस्थान रो कांई योगदान है। और वो न केवल आज, वरन इतिहास री धारा सूं देखां, इतिहास री आंख सूं देखां, और मैं वो दावो करूं कि हिंदुस्तान री आजादी री इज्जत नै म्हे राजस्थान वाळा बचार राखी। इणी ज बात नै ले और तर्क सहित बात राखूं। मैं तो, न तो मनै चुटकुला आवै साहब, और ओ श्रृंगार आळो काम कदी पार ही कोनी पड़्यो, क्यूं बडेरा डांट डूंटर जका छंद सिखाया शुरू ही, बे छंद इयांकला डिंगल का सिखाया कि देवी स्तुतियां सीखी शुरू में ही, तो उणी भांत हूं सीख्यो। ईं वास्तै मैं तो उणी धारा में लिखूं छंद में, तो आपनै सीधी सीधी कविता सुणाऊं बिना किणी भूमिका रै, क्योंकि मैं पहलै दिन सूं आ सीखी कि चेला चाकरियाह ठाकरिया इळ है न थिर, ऐ भुरसी भाखरियाह आखरिया रहसी अमर। वाह! अक्षर अमर रहते हैं। के कूड़ो साचो कैवणो है नी म्हारै हाथ, कवि समय रो कैमरो अत विश्व बात विख्यात। वाह! समय रो कैमरो हुवै तो कैमरो वो ही चित्र लेवै जको सामनै खड़्यो है। तो एक कविता आपनै सीधी सीधी सुणाऊं के प्रमाण अलेखूं पुख्ता है, इतिहास जिकण रो साखी है, इण आजादी री इज्जत नै म्हे राजस्थानियां राखी है। के प्रमाण अलेखूं पुख्ता है, इतिहास जिकण रो साखी है, इण आजादी री इज्जत नै म्हे राजस्थानियां राखी है। और कियां राखी है, सुणो। के मैं इतिहासां में बांचोड़ी साचकली बात बताऊं हूं, घटना दर घटना भारत रै गौरव री गाथ सुणाऊं हूं। इण गौरव गाथा रै पानां में सोनलिया आखर म्हारा है, कटतोड़ा माथा धड़ लड़ता बख्तर अर पाखर म्हारा है, धारां धसतोड़ा रणबंका मरकर राखी ही आजादी, सिंदूर दूध राखी री कीमत दे राखी आजादी। म्हे रीझां सिंधु रागां पर खागां री खनकां साखी है, इण आजादी री इज्जत नै म्हे राजस्थानियां राखी। आप उदाहरण सुणो कांई कांई। वा मुगलिया सल्तनत रो दौर देखो, जकै नै इतिहास में अकबर नै आपां महान कहवां, उण महान री स्थिति कांई। वो पर्शियन नववर्ष मनावतो और उण नववर्ष में नवरोज री परंपरा आप सब देखी व्हेली। बुरका में औरतां, जद महिलावां नै बुलाई जावती, खुद बुरको पैर औरतां कै बीच में घूमतो और सुंदर स्त्री को चयन करतो। और इयांकलो प्रमाण है उण टाइम रा इतिहास में लिखेड़ा, साहित्य में लिखेड़ा कि सुंदर स्त्री रो चयन करतो और उणनै आमंत्रित करतो आपरै महल में। उणनै आपां महान कहवां, मैं उणरी बात करूं। उण दौरान भी कणी जे इज्जत नै बचार राखी। धर जातां ध्रम पलटतां त्रिया पड़ंतां ताव, तीन दिहाड़ा मरण रा कवण रंक कुण राव। राजस्थान रो मूल्य ओ रह्यो है कि धरती माथै आंच आवै, स्त्री री अस्मिता माथै आंच आवै और धर्म माथै आंच आवै, तो राजा रंक रो भेद नीं हुवै, सबनै मर भी ईं री रक्षा राखणी चाहिए। और उण अकबर रै दौर में यदि कणी रक्षा राखी, तो वो कुण हो? एक हिंदुआ सूरज शब्द आवैला, आप याद राखोला। के जिण वक्त हिंद में मुगलां रै शासन रो डंको बाजै हो, राजा महाराजा सगळां में अकबर नाहर ज्यूं गाजै हो, नवरोज नारियां बुलवातो मीना बाजार लगातो हो, अस्मत रो मोटो सौदागर मनचाही मौज मनातो हो, अकबर रै घोर अंधारै में बंदी जनमानस सारो हो, आजाद उजाळो ल्यावणियो हिंदवाणी सूरज म्हारो। अकबर रै घोर अंधारै में बंदी जनमानस सारो हो, आजाद उजाळो ल्यावणियो हिंदवाणी सूरज म्हारो हो। हल्दीघाटी री माटी ही आजाद हिंद री झांकी है, इण आजादी री इज्जत नै म्हे राजस्थानियां राखी है। एक उदाहरण देखो आप। आपां महिलावां री बात करां, मैं दावो करूं सब जगह, राजस्थान सूं बारै भी हिंदुस्तान में जठै जावणो हुवै और वर्चुअल लेवल में लंदन और अमेरिका जठै भी जुड़नो हुवै, दुनिया में कठै इसो उदाहरण नहीं मिल सकै जियांकली वीरांगनावां रो उदाहरण इण राजस्थान में है। बिण मरियां बिण जीतियां धणी आविया धाम, पग पग चूड़ी पाछटूं जे रावत री जाम। अठै री वीरांगनावां जद पति नै युद्ध भूमि वास्तै विदा करै तो कहवै, हे पतिदेव, या तो मर आजो या जीतर आजो, दो ही है। यदि यां दोऊं तीसरी शर्त में आप आओ, युद्ध भूमि में सूं भागर आओ तो कियां थारो स्वागत करूंली? दूहो सूर्यमल्ल जी मिश्रण रो है, पग पग चूड़ी पाछटूं जे रावत री जाम। आपरै सामनै आऊंली द्वार माथै, म्हारा संस्कार है, पति रो स्वागत करणो म्हारो धर्म है, लेकिन मैं क्षत्राणी हूं, आपरो स्वागत करती एक एक चूड़ी तोड़तां तोड़तां घर में प्रवेश करतां खुद नै विधवा घोषित कर ल्यूं, नी मनै इयांकलो मरेड़ो मोट्यार कोनी चाहिजै। युद्ध भूमि में जातां जकी पत्नी आपरै पति नै इण भांत विदा करै, उण देश री महिलावां किसीक है, उण प्रांत री महिलावां किसीक। और मैं दावो करूं, है कठै जगत में जोड़ इसी जो चूंडावत सूं होड़ करै। चूंडावत मांगी सहनाणी, सिर काट दे दियो छत्राणी। के है कठे जगत में जोड़ इसी जो चूंडावत सूं होड़ करे, सहनाणी मांगे कंत, वनिता शीश उतारे थाल धरे। स्वामी भगती रे वड़ले ने सींचे निज सुत रे लोही सूं। पन्ना ने याद करो, के स्वामी भगती रे वड़ले ने सींचे निज सुत रे लोही सूं, ममता री गहरी खाद जड़ां कद न्हाकीजे कुछ कोही सूं। इण सिगे आज संसार सिरे जस जामण पन्ना जगती में, और चित्तौड़ बचावण चंदन रो बलिदान अमर अनुरक्ति में। आहा। संग्रामां जोहर साकां री कवियां हद कीरत भाखी है, इण आजादी री इज्जत ने म्हे राजस्थान्यां राखी। कमाल भाई साहब, कमाल, कमाल, कमाल। म्हारे छंद पढ़ण में काई साहब सांस लेण की बा परंपरा कोनी। मैं जका छंद रिणवा साहब सीख्या ना, कड़ड़ ब्रह्मांड यैक सही कड़कत यड़ड़ यड़ड़ दध जल उछलंग, धड़ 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 धमक भयंकर भूधर खड़ड़ मेर शिवधान खुलंग। इण रूप में छंद सीख्या। ई वास्ते मने कविता पढ़तां भी ओ ठा कोनी, थे ताली कद बजा सको, मैं रुकूं, मैं तो रुकूं जणा बजा दिया करो, क्योंकि मैं तो छंद में रुकूंला नहीं सा बीच में, मने म्हारो छंद पढ़णो है। कमाल है भाई। के अमर सिंह रो तेज कटारो खान सलावत ने खाग्यो। अमर सिंह रो तेज कटारो खान सलावत ने खागो। मुगलां रे दौरान कटारी अमरेश री, तोगा री तलवार, भालो रायासिंह रो दिल्ली रे दरबार। तीन इयांकला उदाहरण हा, ए जांवता जद वे कांपता। और अमर सिंह जी जद शाहजहां रे दरबार में प्रवेश करे, सलावत खान बीच में है, वो रोके सगळा ने। अमर सिंह जी ने केवे, थाने प्रवेश म्हारे हूं अनुमति लेर जावणो पड़े। अमर सिंह वो आग रो गोळो, कुण अनुमति लेवे? टिल्लो देवे कूणी रो, मांयने बड़ जावे। और सलावत खान मूंडे हूं बीने काई केवणो चावे? गंवार कहणो चावे। और राजस्थानी कविता री त्वरा देखो आप इण भाषा री, और राजस्थान रे उण सूरमावां री त्वरा देखो के बो मूंडे हूं ग केवे, गंवार कहण वास्ते ग, और वार बाकी रेवे बीं हूं पहली तो अमर सिंह जी वाली कटारी बींके पेट मांकर निकळ जा। उण मुख सूं गग्गो कयो। आपणे कहे ना, कको कोडको, खक्खा खूणा चीरियां, गग्गा गोरी गावड़ी, घग्घा घाट पलाण्यो जाय, रेड़ियो रामण दूमणो, पहले पढ़ते थे। तो उण मुख सूं गग्गो कयो, अर इण कर लही कटार, वार कहण पायो नहीं, जमदढ़ वेगी पार। वाह। कटारी को एक नाम जमदाढ़, जमराज की दाढ़ में जावे जद मरे, कटारी हूं ई मरे, ई वास्ते जमदाढ़ राजस्थानी में कटारी को एक पर्यायवाची है। के अमर सिंह रो तेज कटारो खान सलावत ने खाग्यो, और तोगे री तलवार चली जद शाहजहां महलां भाग्यो। दुर्गादास अरु चंद्रसेन सब मुगलां सारू काळ बण्या, जयमल पत्ता अर गोरा बादळ दुष्टां रा खोगाळ बण्या। अगली पंक्तियां राजस्थान रे चरित्र ने उजागर करूं, दो पंक्ति आप जे समझ ल्यो तो म्हारो लिखणो सार्थक व्हेला। के अमर सिंह रो तेज कटारो खान सलावत ने खाग्यो, तोगे री तलवार चली जद शाहजहां महलां भाग्यो। दुर्गादास अरु चंद्रसेन सब मुगलां सारू काळ बण्या, जयमल पत्ता अर गोरा बादळ दुष्टां रा खोगाळ बण्या। जद ताणी सांस सरीरां में, तद ताणी ऊंची ताणा हां, म्हे नटणो और हटणो नी जाणा, म्हे खटणो कटणो जाणा हां। आहा, वाह, वाह! के जद ताणी सांस सरीरां में, तद ताणी ऊंची ताणा हां, म्हे नटणो और हटणो नी जाणा, म्हे खटणो कटणो जाणा हां। माटी वा रगत रंगीज्योड़ी, समहर री बातां साखी है, इण आजादी री इज्जत ने म्हे राजस्थान्यां राखी है। वाह। एक उदाहरण और राजस्थानी वास्ते देऊं, रिणवा साहब आपने काम आवेला, क्योंकि सरकार बणेला, आपने मौको मिलेला, विधानसभा में और संसद में आपको दावो करोला। मैं आपने बताऊं, हिंदुस्तान री संसद, संविधान में 22 भाषावां ने मान्यता है, लेकिन मानव संसाधन विकास मंत्रालय रो साहित्यिक उपक्रम है साहित्य एकेडमी, आदरणीय मुकुट मणिराज साहब बठे सदस्य है। उण एकेडमी में 24 भाषावां ने मान्यता है, 22 भारतीय संविधान री भाषावां, एक अंग्रेजी और एक राजस्थानी। उणरा जका अध्यक्ष हा चटर्जी साहब पहलपोत, वे बड़ा विद्वान हा, भाषाविद हा, और वां लिख्यो है कि राजस्थानी बहुत समृद्ध स्वतंत्र भाषा है, जकी मान्यता रा संपूर्ण मापदंड पूर्ण करे। ई वास्ते भारतीय संविधान में नहीं लेतां थकां भी उण एकेडमी में ली। 24 भाषावां में भारत में पद्मश्री सीपी देवल रे नेतृत्व में ओ अध्ययन करीज्यो कि अंग्रेजां को सगळां हूं पहली विरोध करण आली भाषा कौण सी? हिंदुस्तान में अंग्रेज आया, वांरो विरोध करण वाली सैऊं पहली भाषा कुण सी? वा म्हारी राजस्थानी। 1857 में दूसरा लोग जाग्या, बीं हूं 57 बरसां पहली, लेकिन 1805 में बांकीदास आसिया, जोधपुर महाराजा मानसिंह रा भाषा गुरु, वां गीत लिख्यो, चेतावणी रो गीत। आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर, आहस लीधी खेंची उरा, धणियां मर्यां न दीधी धरती, धणियां ऊभां गई धरा। जद बै लिखे के धणियां आपणा खड़्यां ने, फौजां देख न कीधी फौजां, अर दोयण किया न खळा डळा, खवें खांच चूड़े खावंद रे, उणहिज चूड़े गई इळा। आहा। आपणै राजस्थानी में आपां जाणता होला कि लुगाई जद दूसरै आदमी के जावै ने, पहलोड़ै की चूड़ी तोड़ जावै। बांकीदास जी राजस्थान के राजावां नै, हिंदुस्तान के राजावां नै लिख्यो कि नाजोगां, थे शर्म करो, थारी आ जकी आजादी है, वा राजा की पत्नी है। आ आजादी थांरली चूड़ी पहरे खवें खांच, खवें खवें तांई को चूड़ो पहरेड़ो, खवें खांच चूड़े खावंद रे, उणहिज चूड़े गई इळा। चूड़ियां तोड़ी कोनी, थांरली चूड़ियां पहरे अंग्रेजां के जाती रही। शर्म करो। ऐसा गीत उन्होंने 1805 में लिखा। ई वास्ते मैं बांने, बांकीदास जी ने नमन करता लिख्यो कि अंग्रेज आवियो इण धरती, आहस खींचे है आपां रो, मत करो भरोसो कोई भी यां आस्तीन रे सांपां रो। सगळां सूं पहली रजथान्यां सरजाम कियो समझावण रो, कवि बांकीदास आसिये डिंगल गीत लिख्यो चेतावण रो। 57 सूं 52 वरसां पहली म्हे दाखी है, इण आजादी री इज्जत ने म्हे राजस्थान्यां राखी है। वाह। और अंतिम बंद, लंबी कविता है, लेकिन अंतिम बंद ई बात में पढ़ूं कि शेखावाटी में जद कोई छंद पढ़ीजे तो फिर न केवल विगत में राजस्थानी भाषा और राजस्थान का संस्कार है, लेकिन आजादी के बाद में भी। जिका मेहमान पधारे, वांरो आभार है। अभी तो भागीरथ सिंह जी ने सुणना है, आदरणीय विश्वास साहब ने पहली बार सुण्या, बड़ी खुशी हुई, मन में प्रसन्नता हुई, इतनी तो मीठी आवाज है, इतना बढ़िया शब्द संयोजन है। राजकुमार जी ने हमेशा सुणां, हरीश जी ने सुणां, अशोक जी म्हे पड़ोसी हां साहब, ई वास्ते सुणता रहवां। अंतिम अंतरा आप सुणो। राजस्थान, पीठ पे खाई न गोली, पीठ पे मारी नहीं है। पीठ पे खाई न गोली, पीठ पे मारी नहीं है, इसलिए मेरे वतन की मिट्टी कभी हारी नहीं है। आहा। इण दृष्टि सूं एक बंद आप सुणो कि 62, अभी हरीश जी को उदाहरण दियो ना, म्हारली कविता भी बियां मिले। के 62-65 रे जंगां में या कारगिल पुलवामा में, म्हे सदा हरावल लाध्या हां, नी रया कदे गुमनामां में। आहा। हम राजस्थान के लोग कभी पीछे, हरावल माने सबसे आगे। हां। हरावल और चंद्रावल दो दस्ते होते हैं, हरावल आगे का, चंद्रावल पीछे। के 62-65 रे जंगां में या कारगिल पुलवामा में, म्हे सदा हरावल लाध्या हां, नी रया कदे गुमनामां में। वे चक्र वीरता रा गिण ल्यो या पढ़ो शहीदां री सूची, लाधेली मरु रे लालां री मूछां ऐंठ्योड़ी धज ऊंची। वे चक्र वीरता रा गिण ल्यो या पढ़ो शहीदां री सूची, लाधेली मरु रे लालां री मूछां ऐंठोड़ी धज ऊंची। ना पीठ दिखाणी सीखी है, ना पीठ कदेई ताकी है, इण आजादी री इज्जत ने म्हे राजस्थान्यां राखी है। बहुत बहुत धन्यवाद। प्रणाम, वाह।